Shalom, basodara dong samua. Jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati dengan beta, Pendeta Noverikus Maufa dari GMIT Ebenhezer Noe KS Muti. Katong ada di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan sebelum katong membaca dan merenungkan firman Tuhan, mari katong berdoa. Bapa di sorga, katong mau kasagar katong pung hati dengan firman Tuhan. Tuhan pimpin sertai katong dari awal perjumpaan katong sampe pada akhir perjumpaan. Katong tetap terus mengalami lawatan Tuhan lewat kebenaran firman Tuhan. Di dalam nama Yesus katong berdoa. Amin. Basodara dong samua, katong pung perenungan hari ini terambil dari buku renungan Wasiat dengan judul Alam Gamatar, Hati Bargatar. Terdapat di dalam bacaan Mazmur pasal 114 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-8, dan inti perenungan kotong ada di ayatnya yang ke-7 dan ke-8. Dia pung bunyi begini: Gemetarlah, hai bumi, di hadapan Tuhan, di hadapan Allah Yakub, yang mengubah gunung batu menjadi kolam air dan batu yang keras menjadi mata air. Basodara dong samua, hati yang bargatar di hadapan Allah sonde akan pernah jadi karing. Karna dalam getaran itu, katong rasa kasih deng Tuhan pung pertolongan dalam katong pung hidop. Hati yang selalu takjub deng bersyukur karena Tuhan pung bae akan selalu berlimpah syukur dan kuat untuk jalani ini hidop. Mazmur 114 itu nyanyian pujian yang gambarkan Tuhan pung kebesaran, apalagi waktu Tuhan bawa bangsa Israel kaluar dari Mesir. Talalu banyak paristiwa yang diinga dalam itu perjalanan. Laut tabala, sungai barenti mangalir, deng gunung-gunung dong malompat ni sama ke domba. Itu samua terjadi bukan karna manusia pung kuat, tapi karna Tuhan pung kuasa yang talalu kuat. Bayangkan sa, kalo alam sa gamatar lia Tuhan pung karya, karmana deng katong? Katong pung hati bisa bargatar waktu renungkan Tuhan pung karya. Katong semakin percaya Tuhan dalam katong pung hidop. Basodara dalam Kristus, ada beberapa hal yang perlu katong bekin supaya katong pung hati ini peka deng bargatar di hadapan Tuhan Allah. Yang pertama, mari katong inga Tuhan pung bae dalam katong pung hidup. Yang kedua, katong respon itu semua deng kagum, deng rasa syukur. Dan yang ketiga, katong mau hidop dalam kesadaran bahwa Tuhan selalu hadir, bukan hanya dalam momen-momen besar, tapi dalam katong pung hidop tiap-tiap hari. Biarlah ini hari katong pung hati kambali targatar karna hanya kasih Tuhan yang selalu katong rasa dalam katong pung hidup. Tuhan Yesus memberkati katong dengan firman-Nya. Amin. Mari katong bardoa. Ya Tuhan, ketika kami melihat alam ciptaan buatan tangan-Mu, ketika kami terus merenungkan kebesaran-Mu, hati kami bargatar karna Tuhan pung bae dalam kami pung hidup. Kami percaya Tuhan yang bekerja untuk bangsa Israel adalah Tuhan yang sama juga yang bakarja dalam katong pung hidup setiap hari. Katong mau percayakan katong pung hidup di dalam Tuhan. Dan biarlah Tuhan terus memberkati katong selama katong hidup, sehingga katong juga menjadi berkat bagi katong pung sesama. Ini katong pung doa di dalam nama Yesus. Amin. Basodara dong samua, sampe di sini katong pung perjumpaan di dalam acara Mari Kasagar Hati bersama channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Ingat e, like, subscribe, share di kawan-kawan yang lain dong e, supaya katong samua menjadi pelaku-pelaku pekabaran Injil Tuhan Yesus di muka bumi ini. Tuhan Yesus memberkati katong semua. Shalom.